Leikashi Tangkhul ruichumnaobing, aja nathum saikorali Hope Channel India li ringkaphā kala leiyālāk kahaiya zimiksho thangwon hi welcome sādalei. Ithumna Daniel kapi kasang 2 hi pāngarumsei. Khiwui vang khala jiakha, Daniel kapi kasang 2li Varivarana okathuili khi shokra, okathui hi kathāda ngachang haora kajiwui kapi mihaidalei. Marān mihaidalei dei. Hāngchitheihaidalei dei. Na ithumna Bible mapākha kathāda theira? Chithākhameina Daniel kapi kasang 2wui tuizā 1li hithāda kapihaiya. Nebuchadnezzarna Babylonwui awunga sāda kum kakhaneli, awui ning shaikhut haowa, awui ning kharak leihaowa. Ana kapi tharan, iya, iwui wungram kala okathui hi kathānikhala chang, shokrada khalei chi khikhala chang da ana machukhaida kapihailei dei. Chieina ana chi machuklaga phivā haowa. Chieina awui mangshong, Varivarana ali mang eina rāmahāmiya da hāngdei. Chieina ana mang chi shimānlaga, awui ningli shaikhut haoda thuimathuk haowa. Na ithumla marakhareiva chithāi chang, mang shimānlaga kachangkhat thāda thuimathuklaga, iya, aruiwui mang chi chang da machukkakhui atam lei. Chithākhameina awunga, sāshapa awunga Nebuchadnezzar chi, mang chi kashimān eina ali shaikhut haoda thuimathuklaga, mang chi kaphaning tharan, marāihaowa mang chi khikhala kaji chi. Na ithāda thang atam kaikhariva mang khamathā, iya, mang chi mathānai da phaning, kha mang chi khi kaji maphaningungkhara atam lei chang. Mang chākashi chi, kha mang chi khi do, chākashinai chang chi, kha khikhala kaji marāikahai atam lei. Chithākhameina Nebuchadnezzarna marāihaowa. Chieina ana awui kathema, kala mahaibing, kala theitangkhameibing, marānbingli hokhuilaga ana hānga. Nathumna iwui mang chi hak khikhala hānglu. Kala mang chiwui kakhalat khikhala hānglu. Matakhak kahaiya akhana chang. Ina makhi mang shimān chi hāngmilu. Chimangna maningra, kha mang ina kashimānwui mang chiwui kakhalat hāngmilu da ana hāngdei. Ili iwui mang kala chiwui kakhalat hāngmi kashapapa chiliva, ina lan eina kala aming zatkhavaiwui vang katonga sāmira da Nebuchadnezzarna ngashidei. Leikashi Tangkhul ruichumnaobing, kathāda okathuiwui mikumona, mi khangateina khi mang shimān chi kathāda theira? Masākapaiya, mashokkapaiya otsak dei. Na aja akhava sāya da, na kathānana da, yaruina masākashapa chi nana sālu da aja poda leira? Mikumona masākashapa chi sāphalungra da na namphu sāda leira? Nebuchadnezzar thāda mang khamawui otsaknei. Chieina awui theitangkhameiya kathemabing, marānbing, awor kathema, kala mikumona masākharar sākashapa da khaleibing china khi hāng? Kapi kasang 2wui tuizā 10li da hānga. O awunga, nana poda khalei hiva okathuili okthuida khalei mi khipānakha masākhararnei. Nana ithumwui eina ningkachāng hiva mikumona masārarki kaji otnei da hānga. Kapi kasang 2wui tuizā 11li khi hāng? Hiva nawui na poda khalei hiva saklāk kahaiya mikumona masākhararnei. Hiva mikumona masārarmarei, kha mikumo ngachaili maokkathuiya kazingramli leida khalei Varivarā maningakha masārarki kaji otnei da hāngdei. Hele Tangkhul ruichumnaobing, ithum hiva Varivarāna semkakhuiya kho. Ithum hiva Varivarā maningma kho. Hi naoda khi shokra kaji matheivā kharara morei kaphunga mikumo kho. Okathuili aruihon, i Varivaranei, i hithāda sāshapai, o Varivara maleimanei da mikumo kayākhana matuida lei. Mangkhamawui tui kho, chipeewui tui kho. Chipeena sākakhui, Varivarana sākakhuiya, Luciferna khi ningchāng, Varivara sāngai. Varivara thāda okthuingai. Chiwui vang eina ana Varivara ringkaishida, Varivarawui makāwui eina morei sāda thuikahai shokkashok kho. Chieina aruihon na ina hithāda i sāshapai, ina sāshapserei, mikumona Varivara maleimanei kaji hiva, Varivarawui eina kharā maningla, chipeewui ning phaning kho. Chieina Varivarali makatheiyabing, Babylonwui mibing china, hiva mikumowui sāshapki kaji maningmanei, Varivarawui, Varivara mangna sāshapa kaji chi mashun tuidei. Naoda khi shokra, akhama khi shokra, zingkumma khi shokra chi mikumona mahāngrarmanei. Kha Varivarava haokaphok eina katanga, Varivara, sāshap katheiya Varivara chi a ngasāthuihaokida, ava sāshapser, ava theiserei. Chieina ithumna khararchan chi mathang mathang katā tharan, awunga china malung vātda haoda Nebuchadnezzarna, nathumna chi masārarmara jiakha, nathumli na sāthatserhaora. Nathum ya akachang maningmanei, aremawui aremmanei. Na aja kathāna akha sāda, masāpaiki kaji, maungshungki kaji chili, hi akachangnei da, yaruili thānthatda leira. Yaruili namphu sāda leira. Nebuchadnezzar thāda. Nebuchadnezzarna awui shipai akhava, Ariokli hokhuilaga, sāthatserhaora athumli. Athum hi aremmanei da, ana hukum mi. Chieina Ariokna shipai thānlaga, sāthat khavai khangarān tharan, Danielna pao chi shāi. Daniel hi Varivarali katheiya mi kho. Na i aja Varivarali katheiya akha ngasāda leira. Na ramli, nawui, nana ot sāda khalei apamli, namang sārala, na Varivarali katheiya chi nala. Chieina Danielna Ariokli, iya, khiwui vang eina awungawui hukum hi hiyākha malung katung haokhala chang, khiwui vang eina hiyākha malung vāthaokhala. Chieina Ariokna awui mang chi mahāngmi khararwui vang, awui mangwui kakhalat chi mahāngmi khararwui vang eina, ana malung vātda hithā kahainei da hānga. Chieina Danielna khi hāng, awungali atam kashina khamilu da hānglu, hāngmilu cho da hānga. Chieina Danielna awungali vālaga, ili atam kashina khamilu, ina nawui mang kala chiwui kakhalat hāngmirei da hānga. Na i aja kathānabingna khangui kasā tharan, athumli malung zanglaga, Varivarali katheiya sāthuihaokida khangachee maleira, awunga kathāna chili mashun tui hāngda, Varivarali ina ngahānlaga, kathara tui pālaga, nali mashun chi ina hāngmi kachoda, nganingda matuishapda leira. Makaphā makhayā kasā kathānabingliwui athishurlaga, nguiya maphāmanei jilala, thāda athishur zatda leika. Chika Daniel thāda, nganingkashapda, ina Varivarali poda, ina nawui ningkachāng chi sāmikei da hāngda leido. Chieina awungana mayāda, Danielna Kapi Kasang 2wui tuizā 17li hithāda hānga. Danielna awui shimli ratunglaga, ana awui ngasotnaobing khamashida kharinga Varivarali shitkasangabing, Shadrach, Meshach, Abednego, kala khangatei ngasotnaobingli hokhuilaga, athum seihā sāngarumda, Varivarawui lukhamashan, Varivarawui sākashapa, Varivarali poda athumna seihā sāi da hānga. Na i aja okathuili ngashanlaga, nawui khongnai, naram, kala okathuili lot khamarat hi theida, na aja kokthida Varivarali seihā sāda leira. Chika khangacheena nawui ning wuklung pemhaoda, khikha masāthura kathirda okthuida leika. Chika iya hithāda shokda lei chang, da Varivarawui makāli la, rāda Varivarali seihā sāda leira. Danielna heng sāda awui shimli ratunglaga, awui ngasotnaobing ngahotkhuilaga seihā sāi da hāngdei. Chieina Varivarana tuizā 19li khi hāng, Varivarana ngathum kahaiya mang chi, kala chiwui kakharat chi Danielli hāngchithei. Marānmi. Mahohang eina chitheimiya da hānghaida. Chieina Danielna khi hāng, Varivarawui mingna tekmatei meikapranu, reimeikapranu, katang mavaila okathuiya Varivara chi a ngasāranu da ana masot chikatda. Kala ana mathang mathang ithumna kapā tharan, ana sāshapa, kala kathema, katheiya chi anei, Varivaranei. Kala ana ithumli ngathum kahai hi, ithumli hāngchitheiya, chitheimiya, tangkhamangwui eina hokhuida kaholli thanshokmiya da Danielna hāngda. Ningshi shihaiya, tuizā 23li. Kala ina nali masot chikatra, o ishāvā, ishāwo, ayi awowui Varivara da Danielna hānga. Khiwui vang khala jiakha, nana ithumli lumashanmida, ithumwui kapo ngahānkāmiya da Danielna ningshi. Na i aja Varivarana ithumwui kapo ngahānkāmihaoda, ithumli lumashanda leishimihaowa da Varivarali masot chikatlaga ningshida leira. Chieina Danielna seihā sākhuipailaga awui ngasotnaobing athumli Varivarana mang chi kala chiwui kakharat chi hāngmihaokida, chitheimihaokida, Varivarali masot chikatlaga Danielna awungawui makāli mangāli vai. Laga Danielna awungali hānga, nawui mang kala nawui mangwui kakharat chi Varivara kathi makhavaiya, kathema sāshapa Varivara china ili chitheimihaira. Chieina nali ina hāngmiga, da hāngda. Kha tuizā makada chishatli Danielna hithāda hānga, kazingramli Varivara akhamang lei. Varivara chiva sāshapa china, nawui mang kala naoda khi shokra khala kaji theivā kashapa Varivara sāthuihaokida, ana nali leishilāk eina nali chitheimi kahaina da hāngda. Tuizā thumrāli khi hāng, kha mang hāngmi kashapa, chitheikhami, chiwui kakharat hāngmi kashapa chi ina maningmana, Varivarana kho da hānga. He leikashi Tangkhul ruichumnaobing, na kathem, lairik kathem kahai tharan, kala na lan leikahai tharan, na khalatta ina sākakhuina, i themhaida, ina shaphaida hi, yanglu hi da themkharek chi nawui ningli zangda leira. Danielna kathema ngachaili zanga. Danielna azak khamathāli zanga. Kala aming kaphāli zanga. Kha ali Varivarana chitheikhami tharan, ana chiwui maikhayā chi makhuira, Varivarali masot chikatda. Na aja nawui lan, nawui lairik kathem, azak khamathā, kala nawui sāshap chi, na khalatta maikhayā chi na khalatta khuilaga, Varivarali maikhayā chi masot chikatda mira do. He leikashi Tangkhul ruichumnaobing, nawui lan, nawui azak khamathā, nana sāshap kaji, nawui laa sākathei, nawui shim ranu, gari ranu, nawui lairik kathem, Varivarawui sokhami kho, chi mamarailāk haira, Varivarali masot chikatda ningshi katheiya Vareshi akha ngasālu. Chieina tuizā thumrāli Danielna hithāda hānga. Varivarana ina theithangmeihaowa da chitheikhami maningmana. Varivarana ina themmeihaowa da chitheikhami maningmana. Kha Varivarana na iwui vang, naoda khi shokra khala kaji chitheimida chiwui athishurda ngarānda okthuikhavaiwui vang, Varivarana nali mang chi chitheimida, mang shimān ngasakda nali, nawui ningli sheikakhut ningyāng ungkhavaiwui vang, mang chi shimān chi khami kho da hāngda. He leikashi Tangkhul ruichumnaobing, Varivarana okathui hi kathāda leisā, ara shokrada khalei atamli kathāda haora kaji hili hāngmaranmiserhaida lei kho. Na i aja Bible pāda, kathara tui hi pāda, Varivarali seihā sālaga, Varivarali poda okthuida leira. Nebuchadnezzarna Varivarali matheisārala, awui ningli sheikhutda, ana theikhangai chithāda okthuida leira. Chithākha Varivarana mashoilākla nali chitheimira da. Hi kapā tharan, kathara tui hi kapā tharan, Varivarana awui Manglā Kathara chi chihoramida, nana bhap tākhuida, theikhuilaga, Varivarana i okathui hi tharā chang kaji, hāngmaranmihaidalei chang kaji, shānkhuida, ngarānping kahaiya Vareshi akha ngasāra kho. Kha ajawui eina tamkhuiki kaji para akhava, na i ajawui okathui hili Daniel chi na ila. Khangachee makhavaiya, mashunli nganingtit kashapa Daniel chi na maningdo. Darkar kasā tharan Varivarali kukthida seihā kasā chi na maningdo. Seihā sāda shitsang kaji eina Varivarana ngahānkā khami tharan, Varivarali ningshida, Varivarawui ming masot chigatda okathuiya Vareshi na maningdo. Chikha na khalatta maikhayā chi khuihao. Na themhaowe, na leihaowe, nana sāshapaida, Varivarana nali sokhami maningmakho. Varivarana leishikhaihaoda, lumashankaihaoda, nali chitheikhami, nali sokhami kho, nali chitheikhami, nali mahākhami, nali sokhami chi, na khalattawui vang mang maningla, kha nawui khongnai luisai, okathuili somikhavaiwui vang, chitheikhami kho, sokhami kho. Chieina leikashi Tangkhul ruichumnaobing, Bible Varivarawui kathara tui hi pāchingse. Varivarali seihā sāda pose. Varivarali shitsang theise. Varivarana ithumwui seihā kasā ngahānkā khami eina, Varivarali ningshida awui ming masot chigatda, awui maikhayā ngasāngasakse. Chithākha naoda khi shokralei, okathui khangachang tharan kathāhaora kaji kathei akha sāda, ngarānpingbing eina leikasā mi akha sāda, Khristana muiya tongda ratkharā tharan, honbingbing eina leikasā mi avāva ngasāranu cho, Varena somichingranu. Amen.